Le plantain est une herbe sauvage originaire d'Europe et qui se retrouve aujourd'hui aux quatre coins du monde. À La Réunion, il existe le gros plantain, reconnaissable par ses larges feuilles, et le petit plantain, au feuillage plus allongé. Le plantin, plantin, plantin. La Rényon, nou na dé kalité plantin. Nou na le gro plantin, ke nou trouv plito dan lé ba, osi konm la dan lé o, parske demoun la semé, oubien zoizo la port le grin. É nou rekoné ali parske le fèy lé pli larz par rapor o ti plantin ke nou trouv dan lé o, dan le karo zéraniom ou dan le karo kann. Donk, sat-la, le gro plantin, i apèl sa plantin mazor. Sa i vien pétèt d'Erop ou laba, péi lafré. Demoun la amenn sa o débi kan la ariv La Rényon, é la propazé. Li propaz fasilman parske kan ou regard bien la, li sort dé ti balé de grin konmsa, é ladan na dé milié de ti grin kan i tonm atèr. Si la tonm in koin ousa ke na dolo, la moin pou semé la, in. Revien la dan 3 moi, le plantin néna an karo. Donk, dan lé po la, mi sèm plantin konmsa. É vit fé, vit fé, néna an karo plantin. Pou kosa demoun i itiliz ali ? Ke se soi le ti plantin, plantin zorèy lapin, nou apèl sa plantin zorèy lapin parske li resanm in zorèy lapin vréman. Oubien le gro plantin, plantago mazor, plantin mazor, lé fèy lé larz. Demoun i koné sa La Rényon dan litilizasion pou problèm de zié, kan néna konzonktivit oubien kan néna mal o zié. Donk, le plantin lé fasil a itilizé, fasil a trouvé in pé partou, ousa ke la pa tro ankor ékstèrmin ali akout dézèrban. Donk, le plantin, i pé èt bon, par égzanp, la ou néna in problèm de zié, mal o zié, ou pèrs ali, kraz ali, mèt dési konmsa, sé mon fason de fèr, in. In, le ji plantin la, si ou gingn mèt ali dan le zié, inpékab pou sèrtin problèm de zié. I lav le zié avèk, kan le zié néna dé problèm. I pé osi boir le plantin an mèm tan ke ou lav le zié, pou laksion in pé pli rapid. Le plantin lé koni osi pou lé problèm de po, pou lé sikatrizasion. Donk, ou la fé pik aou èk in zinsèk, par égzanp, ou pran plantin, ou le kraz dési, léfikas. Ou la blésé, ou pran plantin, ou miks ali, ou fé in ti pat de plantin, ou mèt dési, li èd pou sikatrizé. Le plantin lé koni osi pou légzéma, lé bon pou tout sak lé maladi de po. Donk, sé in ti plant ke lé trè, trè, trè shèr, moin partikilièrman, parske la ni a bou géri amoin de kékshoz ke moin la andiré pandan 15 an, in sèrtin alèrzi. Donk, le plantin i èd osi an ka d'alèrzi. Le plantin lé bon osi pou lé diaré. Lé rasine, lé fèy, tout lé bon pou le diaré. Le plantin lé bon osi, li fé arété lé diaré. É an mèm tan, lé grin plantin, lé grin plantin, kan demoun lé konstipé, a oué, kan demoun lé konstipé, ou mèt ali tranpé, lé grin, li gonf, é ou aval ali. É bon, la, apré, i fo voir la doz. Sa pa aval in tonn de grin plantin, mé in ti pé de grin plantin, kuiyèr a kafé de grin plantin dan in vèr dolo, lès in pé dedan. É li gonf, donk, li èd aou pou bien alé la ousa i fo. Donk, tout lé bon dan le plantin. Nou na le shoi, soi nou mèt karéman la tiz konmsa dan in gran boutèy, épi nou mèt konmsa de tiz de plant. La, sé boi d'arnèt ke nou mèt dan masérasion dan in boutèy. Oubien koupé an ti morso. Nou koup ali. Branle blan lé koni pou sé zéfé masérasion dan lalkol pou lé doulèr. Pa konfonn avèk le branle ke nou trouv pli souvan dan lé o de lil. Diférans lé nèt, in, branle blan é le branle balé. Voilà. Donk, parèy, nou koup sa an ti morso. Tousa dan in boutèy avèk de lalkol dedan. Nou shoizi nout lalkol pou mèt dedan. Kan mi voi nou na asé de plant dedan, mi vèrs lalkol dedan. Astèr, nou va mèt in pé de lalkol dedan. Bien rekouvèr tout lé plant. Apré, boushé, lès ali koté dan in koin ousa i fé sho, sou le solèy, épi nou rotourn ali tou lé zour in ti pé pandan 15 zour. É dan 15 zour, lé bon pou froté, pou doulèr.